प्यारे शिक्षार्थियो, डोगरी भाशा दे स्वयं पाठ्यक्रम च तुंʼदा स्वागत ऐ। साढ़ा अज्ज दा विशे ऐ हफ्ते दे दिनें ते म्हीनें दे नांऽ। विद्यार्थियो, अज्ज अस संवाद राहें डोगरी च हफ्ते दे दिनें दे नांऽ ते म्हीनें दे नांएं गी सिक्खने दी कोशश करगे। एह् संवाद शिल्पा ते नीना बश्कार शुरू होंदा ऐ। शिल्पा: नमस्ते भैन, केह् हाल ऐ? नीना: में ठीक आं भैन, तूं सनाऽ, तेरा केह् हाल ऐ? शिल्पा: में बी ठीक आं। अज्ज कुद्धर चली ऐं? भैन, में अज्ज प्योकै जा करनी आं। अच्छा, कदूं बापसी ऐ फ्ही? में कल्ल आई जाना ऐ, कीजे परसूं बसाखी ऐ। कल्ल ते बीरवार ऐ। आखदे न, बीरवारें प्योकिया नेईं जंदे। नीना: भैन, में ऐतवार गै जाने लेई सोचे दा हा, पर अब्बू दे पापा गी छुट्टी नेईं होई। ओह् सोमवार गै घर पुज्जे। अच्छा, जीजा होर नरातें च गै गे न? नीना: आहो भैन, ओह् चैत्र दी 19 तरीक गी गे हे, पर बसाखी लेई आए न घर। अच्छा भैन, मंगलवार अब्बू दा टैस्ट हा ते फ्ही अज्ज बुधवारें गै निकली सके। शिल्पा: अच्छा, चंगा कीता तुसें। चलो, परसूं शुक्रवार गै सबेल्ला-सबेल्ला आई जाएओ। चलो, दिक्खी लैगे भैन। तूं सनाऽ, तुस केह् बना करदे ओ अज्जकल? किश नेईं भैन, अस अपनी ननानू दे घर गेदे हे ते शनिवारें गै घर पुज्जे आं। नीना: आहो भैन, हून घरै दे कम्में च गै इन्ने रुज्झी गे आं जे प्योकै बी कुतै ध्यारै-बारै उप्पर गै जान होंदा ऐ। आहो भैन, घरै दे कम्म गै कुʼत्थै मुकदे न। अब्बू, इत्थै आई बेही जा, आपूं चलने आं। अपनी मासी गी दिनें दे नांऽ सुनाऽ। अब्बू: ऐतवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बीरवार, शुक्रवार ते शनिवार। शाबाश। भैन, तूं कैलेंडर बी पाए दा ऐ लफाफे च। आहो भैन, असें नमें बʼरे दे कैलेंडर आंह्दे हे घर। में सोचेआ इक मम्मी गी देई औङ। अच्छा भैन, कदूं-कदूं आवा दे न ध्यार फ्ही इस बʼरै? भैन, हाड़ै दी सक्रांदी गी तमदें, हर बʼरै एह् ध्यार हाड़ै दी सक्रांदी गै औंदा ऐ। अच्छा भैन, इस बारी नाग पंचमी कदूं आवा करदी ऐ? भैन, नाग पंचमी ते सौन म्हीने दे शुक्ल पक्ख गी गै औंदी ऐ। इस बारी सौनै दी 4 तरीक गी पंचमी तित्थ आवा करदी ऐ। अच्छा भैन, अदूं बी गर्मी बड़ी होंदी ऐ। नीना: आहो भैन, बरसांती बड़ा गुम्म होंदा ऐ। गुम्म हाड़-जेठ दियें धुप्पें कोला बी बड़ा मंदा होंदा ऐ। ठीक आखेआ भैन तुसें, धुप्प फ्ही बी अंदर रेही जां छामां बेहियै कटोई जंदी ऐ, पर गुम्म च घरै दे अंदर बी माह्नू पसीने कन्नै लथपथ होई जंदा ऐ। नीना: बिल्कुल स्हेई गल्ल आखी तुसें भैन। शिल्पा: भैन, बाकी ध्यार कदूं-कदूं आवा करदे न? भैन, भाद्रो म्हीने दी अठमीं तिथि गी जन्माष्टमी बनाई जंदी ऐ। एह् ध्यार इस बारी भाद्रो दी 7 तरीक गी आवा करदा ऐ। शिल्पा: भैन, राह्ड़ें दा ध्यार कदूं औंदा ऐ? भैन, राह्ड़ें दा ध्यार हाड़ै दी सक्रांति गी शुरू होंदा ऐ ते सौनै दी सक्रांति तगर चलदा ऐ। अच्छा भैन, नराते बʼरे च दो बारी औंदे न? नीना: आहो भैन, नराते बʼरे च दो बारी औंदे न, इक बारी अस्सू म्हीने च ते दूई बारी चैत्र म्हीने च। भैन, रामनौमी बी नरातें च गै औंदी ऐ? नीना: भैन, रामनौमी चैत्र म्हीने च गै औंदी ऐ। चैत्र नरातें आह्ली नौमी च रामनौमी दा ध्यार बनाया जंदा ऐ। शिल्पा: अच्छा भैन, देआली ते टिक्का कदूं आवा करदे न? नीना: देआली ते टिक्का दोवै ध्यार कत्ते म्हीने च गै औंदे न। इस बारी देआली कत्ते म्हीने दी 14 तरीक गी आवा करदी ऐ ते टिक्का 16 तरीक आवा करदा ऐ। अच्छा भैन। नीना: एह्दे बाद मघेर म्हीने दी अठमीं गी गोपाष्टमी औंदी ऐ। ओह् इस बारी मघेर दी 7 तरीक गी आवा करदी ऐ। इस्सै म्हीने दी एकादशी गी संत एकादशी कन्नै मनाया जंदा ऐ। शिल्पा: भैन, लोह्ड़ी कदूं आवा करदी ऐ इस बʼरै? नीना: लोह्ड़ी पोह् म्हीने दे खीरै च गै औंदी ऐ। इस बʼरै पोह् दी 24 तरीक गी लोह्ड़ी दा ध्यार आवा करदा ऐ। शिल्पा: अच्छा भैन, होली ते शिवरात्रि कदूं आवा करदियां न? होली ते शिवरात्रि दोवै ध्यार फग्गन म्हीनै मनाए जंदे न। शिवरात्रि इस बʼरै फग्गन दी 14 तरीक गी आवा करदी ऐ ते होली 24 फग्गन गी ऐ। पर इस कोला पैह्लै माघ म्हीने दी पंजमी तित्थै गी बसंत पंचमी ऐ, जेह्ड़ी माघ दी 4 तरीक आवा करदी ऐ। शिल्पा: भैन, तुगी देसी म्हीनें दे सिलसिलेवार नांऽ औंदे न? नीना: हां, आई जंदे न मिगी। शिल्पा: तां भैन, सुनाई दे। सुन फ्ही, बसाख, जेठ, हाड़, सौन, भाद्रो, अस्सू, कत्ते, मंघेर, पोह्, माघ, फग्गन ते चैत्र। शिल्पा: बड़ा शैल भैन, मतलब बʼरे दा पैह्ला म्हीना बसाख होंदा ऐ। हां भैन, देसी बʼरा बसाखी आह्ले ध्याड़ै शुरू होंदा ऐ। बसाखी बसाख म्हीने दी संक्रांति च औंदी ऐ। शिल्पा: भैन, में बी बसाखी उप्पर प्योकै जाने दी सलाह् बनाई दी ऐ। दो म्हीने होई गे में प्योकै गेदे। फग्गन म्हीनै अजीत दा ब्याह् हा ते में गेई ही। नीना: अच्छा भैन, सच्चें गै घरा निकलना औखा होई जंदा ऐ। प्यारे विद्यार्थियो, अज्ज दा विशे इत्थै गै खत्म होंदा ऐ ते तुंʼदा मता-मता धन्नवाद।